Пара шобдава, шумбратада, кельгома ялгат. Ётай видеось ульсь Атерь аймакса, Атюрьеваса, тядде минь Краснослободскяй аймакса, Мокшень Колапа велеса. Велесь отю и пек мялень салай, и ёралень ушедомс школать эзда. Ва тяфтама школать инголе сёрмат: «Масторть валдопнесы шись, ломанть — содамашись». Школась ульсь пек отю, тяса тонафнесть пек-пек лама шабада, но тени, ужяленди, школать сёлгозь, тиезь кода учхозскяй школань отделения, и тяса аньцек отделения, шабат тяса аф тонафнихть ни. Ну и велесь, конечно, тоже шамсь. Течи минь васеттяма пек теберь ломань мархта, кона кельгсы эсь шачема вастонц, эсь кяленц, эсь школанц, Александра Петровнань мархта, и сон ётафты тейнек аф отю экскурсия. Велосипед, тяса улихть шабат, тинь няйсасть, якайхть, тяса те пингть кода дошкольнай тяфтама отделения, кода идень кужа, улема. Ялгат, мольхтяма школать коридоронц пачк, тени коридорсь шава, тинь няйсасть, отю-отю школа, кона тени шава, тяса аш шабат, тяса аф тонафнихть шабат, ва тяфтама отю тяса стендсна, кочкафт сембе выпускникне. Ва тяфтама. Светлай, мазы, отю школа. Но шава. Вага, мзярда аделайме школать, нама, 86 ученик аделась. 80? 70. 70, 90 ученик. 83 ученик, те фкя выпусксь. Те фкя выпусксь. Тяса кочкафт сембе выпускне, ялгат, сембе кизонь выпускне. Те средняй школань выпускне, мзярда школась арась средняйкс. А тяса уже основнойкс. А тяса всё, школа тим. Течи ушеса ва тяфтама мани, но аф ламода эше. Васендакиге, мзярда сань, ёрань сувамс ва те кенкшть пачк, арьсень, што те школась. Те тяфта же инголе ульсь школакс, но те пингть тяса культурань куд. Ули Колапа велеса синь синцень отю ансамбльсна, лемоц «Кайги вайгяльхть». Вот и тяса, школать вастса, школать зданияса, тени ётафневихть эрь кодама илат. Тяса синь велень клубсна. Мон корхтан Колапа, Колапа, Колопино, ёралесть содамс, мес велесь тяфта лемдьф. Инголе те народсь, Колапань эряйхне, эрясть Арзамасскяй губернияса. И синь ульсь родонь кирдисна, Колапа атя. Сяльде синь Арзамасскяй губернияста срхкасть и састь тяза, минцень мокшэрзянь мастору. Састь минцень мокшэрзянь масторозонк, но явовсть кафтова. Сяда лама, отюсна, лядсть те Краснослободскяй районти. А кой-кона пялькс ломаттне тусть Атюрьевскяй районти. И тениевок Атерьса ули тяфтама веле, лемоц кода сяд Колапана, кати-кода тяфта. Ну, кие эряй Атерьса, кие эсон ваны, се сяда лац, улема, содасы. Ну и ва тяфтама велеть историяц интереснай и эряйхнень историясна. Тяса Никольскяй церькавсь, ащи Колапа велеть кучка вастсонза, сембе те церькавть содасазь, сон пек содавикс и тиф пек и пек кунара, сашендыхть ломатть аф аньцек Краснослободскяй аймакста, но и Старошайговаста, Торбееваста. Кода азондыхть тейне сире ломаттне, кунардонь пингстонь, мзярда тяса ульсь войнась, войнада мельдень пингста, штоба церькавть ёразь тапамс, и штоба церькавть афолезь тапа, веть велень ломаттне, велеряйхне каннесть сёрот, штоба сяльде омбоце шиня, мзярда сальхть тапама, няелезь, што те склад, аф церькав, а церькавть кадолезь. Суваме Никольскяй церькавть потмос. Интереснай те церькавсь сяс, мес иконостассь сембось марнек тиф шуфтста, и ламонц шкайнятне, иконатне сявфт музеи, Саранскяи. И тевок шкайнясь тени сембось тиф шуфтста. Велень совету сувайхть сисем велет, конат ащихть аф ичкозе Колапать эзда тяфта же. Ну, те велетнень эса коса кафтонь ломань, коса ёфси аш ломатть, коса 15 ломань, ну, ва те фкя сельсоветсь. Колапа велеса Никольскяй церькавсна, тинць няесть, пек мазы, пек содаф, кунардонь, сяс, ялгат, сада, лама ломаньда тов сашендыхть и сембе тушендыхть пара мяльса. Ёралень мярьгомс Колапань ломаттнень колга аньцек теберь валса, кода фалу, кода и сембе мокшетне, синь пек скромнайхть, гостеприимнайхть, каванямазь, чайда симдемазь, куш и няйсамазь васенцеда эряфстост. Ну, те аф аньцек синь, те сембе мокшетне, минь тяфтаптама, те теберь. Отю, конечно, пичефкс ломаттнень ваймоса, и монга тунь отю пичефкс мархта тоста сяс, мес школась сёлговсь, ломаньда велеса пек кржа. Культурась, велень клубсна тяфта же ётай кизонда аньцек палс. Ломатть аш, и велеть аш кода виензафтомс. А ломаттне тяшкава кельгсазь велеснон, тяшкава кельгсазь школаснон, што тяшкава мянь пичедихть тень инкса, ну, те шарьхкодеви, мон аф содаса, мес тяфта моли сембе велетнень эса. Те ужяль, те ризнама, те пичефкс. Улель ба теберь тиемс кодамовок культурнай центра тов, те же сембода мокшень крайть сембода сединяц, сембода кучкац, коса кода ва Колапа велеса нинге тяшкава кельгсазь эсь культураснон. Улель теберь мезевок тоса тиемс школаснон вастс, школасна пек отю, и мон ба мярьголень, теберь состоянияса. Но пади, мзярдонга, пади, мон мезевок аф шарьхкодян, мес те нельзя меки касфтомс, меки виензафтомс. Но карматама надияма, што мзярдонга те лиси. Няемазонк!